Gin gama ya, ti tiwas ni. Bagar ji ja. Selera bisi. Hah? Ya, udah ji. Okay. Ya. Ay, kuro palma. Antay. Antay. Oh, ada nama. Ay, gorto mina de lam cuor juga. Hata pa mana? Hana wala. Ay, gorta ya, ono urti bɛma na kubiina ma, cuurin terkende. Gyek nagduay. Aleluya. Aye, mina ma wan ka tu so ka no ne tia wan. Ma yɔ ta ka. Hey! Jang, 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 jang. خليك ده تنبيه، خليك. Hah? Dey! Dey! Go, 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 yeah, go, go! Don ko. Don ging do mal do malo. Hah? Chik nok tuba. Hey, chik ben ben nay. Hey, cuort ne kono ta. Ek wo, perut, perut, sebut. Let's go! Go! Try, try, try. فوتوغرافيا. Boy, ti don ta in alɛ cɛn. Eh? Don ta in alɛ cɛn. Kan ibon wan non samɛn. Ah, okay. Ay, porque ni yo ni te. Aleluya. Ay, benti ya. Aja, yɔɔ mɛnti daaŋ aja na. Waka ndɔ lakin bɔnjɛ. Ikan yɔɔna aarɛ ja warɛ ñamba. Hah? Ay, laŋ na yolta ñamba ya. Ay, men war niini ikoore naŋa. Ɔga gɔɔn ba. Koro, mena war niini, koro, aka men coach kɛkɛ. Ya, ñiŋgi da ek kor, ñiŋgi ta see. Ay, gorta ya cuor ta. Ben kor cuor, ya cuor no tasɛ. Ya cuort bac me lɛl ya kalas. Dong, tiene ya, mira. On amda. Bala. Bala, bala. Soya. Istaal no mɛ kɔ sɔɔ me ay. Amala yɛ lo yɔtnan, ay kinan, amala yɔtnan bin kɔrt nambɔ bin yɔtnan sɛ. Amala ay beeda. Bin kort na ya. Ay bee, ay ya. Cɛ kini nga bin kɔrne. Sebab laŋ oli semɛn ni tu bra. Ɛndɔ kɔɔ, amada, eka aman ee da. Wala ee coach bra. Wala ee chori. Eh? Aye. Soya. Hey, guys. Nay. Nay.